How are you? Comint èstoz? How is the weather today? Li qué tins èst-ce qui c'èst audjoûrdu? It is nice and cool. I fêt bia èt frèd. It was hot yesterday. Il a fêt tchôd ayîr. It is snowing lightly. I nîve doûcemint. Where is your father? Èwou èst vosse papa? He is working. I travaye. What does your husband do? Qwè èst-ce qui vosse ome fêt? He is a lawyer. Il èst on-avocat. Is your mother at home? Èst-ce qui vosse moman èst à vosse môjone? No, she is shopping. Non, èle èst èvôye ach'ter dès-afêres.